Ka ngula Saulanya tjiḻpiringkula ilunyangka maḻangka Godalu Davidanya Israelkunu tjuṯaku mayatja puḻka tjunu, panya ngaṉmanytju paluṟu kalkuṉu. Ka Davidalu kungkawaṟa aḻṯira katja utiṉu ini Absalomnga, munu paluṟu puḻkaṟa mukuringangi Absalomku. Palu Absalomnga puḻkaringkula katja panya kuraringu, paluṟu panya mama uṉṯuṟa kitikitiṟa mayatja puḻkaringkula aṟangka nyinanytjikitja mukuringangi. Munu paluṟunku walytjangku kuliningi, "Yaaltjingalkuṉa ngayulu mayatjarinytjikitjangku?" Munu paluṟu kuliṟa palyaningi nyanga alatji. Mungawinki kutjupa, mungawinki kutjupa paluṟu ankupai kaitakutu palumpa ngurangka itingka, munu ngaṟala nyakupai aṉangu tjuṯa pitjanyangka palumpa mamakutu mayatja Davidalakutu. Munu paluṟu Absalomtu tjananya maṟa witiṟa nyunytjuṟa ngaḻikitikitiṟa wangkangi pukuḻtjungku mukulya kulintjaku. Munu tjanala wangkangi, "Kulila, ngayuku mama nyurampa ngaḻṯunytju wiya, palu ngayuluṉa tjinguṟu mayatja nyinarampa nyurampa mukulya mulapa nyinama." Palu ngunti tjanala Absalomtu wangkangi paluṟu mayatjarinytjikitjangku. Kaya aṉangu tjuṯa kuliṟa Absalomku mukuringu munuya Davidanya wantingi. Ka ngula tjiṟirpi kutjupa Absalomtu palumpa maḻpa tjuṯa aḻṯingu ngura ini Hebronta uṯuḻurinytjaku. Kaya tjunguringkula palunya mirara wangkangi, "Absalomngalampa nganampa mayatja." Munuya anu Jerusalemalakutu mayatja Davidanya panya pakaltjingaṟa palumpa aṟangka Absalomnga tjunkunytjikitja. Kaya wati kutjupangku ankula Davidala tjakultjunu Absalomnga warmaḻa tjuṯatjara pitjanyangka. Ka Davidalu nguḻuringkula wangkangu, "Awa, pakaṟalanku wirtjapakala kumpiṟa wankaringkunytjikitja." Ka Absalomnga Jerusalemalakutu pitjala paluṟunku mayatjanmaṟa nyinangilta. Ka Davidalu nyangatja kuliṟa palumpa tjaultji tjuṯa uṯuḻuṟa iyaṉu ankula Absalomku tjaultji tjuṯa pungkula wiyantjaku. Munu watjaṉu wati tjaultji tjuṯangka, "Ngayuku katjaya Absalomnga nyakula pungkuwiyangku wantima." Ka Absalomtu kuliṟa paluṟu kuḻu anu palumpa tjaultji tjuṯatjara Davidaku wati tjaultji tjuṯa tjunguringkula pungkunytjikitja. Munuyanku puṯi puḻkangka ngaparku tjunguringkula puḻkaṟa pikangku pungangi. Palu Davidaku tjaultji tjuṯangkuya tjananya pungkula wililytjingaṉu, kaya kutju kutju palkawaraṟa ankula wiyaringu. Ka wati panya mayatja Absalomnga nyakula nguḻuringkula wirtjapakaṉu nyanytjungka tatiṟa wankaringkunytjikitja. Palu paluṟu puṯi unnguwanu kumpiṟa wirtjapakaningi, ka puṉu miṉa tjaṟu ngaṟanytjatjanungku paṯaṟa palunya kata witiṉu, ka palunya nyanytjungku wantikatira wirtjapakaṉu, ka maḻaringkula waṟaly-waṟalyngaṟangi puṉungka. Ka Davidaku tjaultji kutjungku pitjala nyangu Absalomnga munu palunya pungkula iluntanu. Ka maḻangka Davidalu kulinu palumpa katja pungkunyangka munu paluṟu puḻkaṟa wangkara ulangi, "Ngayuku kutju katjanya Absalomnga nyaaku ilungu? Utiṉatju ngayulu iluma, katju ngayuku katja wanka nyinama, ngaḻṯutjaratju nyaratja."